Dbaadendizwin. Dbaadendizwin zhinoomaagemgad iw ma'iingan. Iw ma'iingan, maadziwin maadziwag e-yaajig miinwaa memdage zhaagwenmowin da-zaagjiwebnigaade. Dbaadendizwin kenjgaade owi giin gdaaw e-gchitwaawid. Maadzin maadziwin chikesiiyin miinwaa gaawiin chikesiiyin. Mnaadendiwin giin e-yaayin miinwaa bmiwdoon gda-gchi-nenmowin iw gda-bemaadzijig. Miinwaa toon gaa-zhitoowin memdage kina. Gegwa bi-aawke e-gchi-nendizid miinwaa nchike piitendaagziyin. Bebkaan e-miksek giin e-yaayin nchike miinwaa kina bemaadziimgak. Aakwa'ode'ewin. Aakwa'ode'ewin zhinoomaagen iw makwa. Gashi makwa da'aan aakwa'ode'ewin miinwaa mashkoziiwin wii-daapnang wiin da-zegziwin miinwaa maanaajigewinan apii naagdawenmaad da-shkiniiwin. Makwa gegwa gda-zhinoomaagomi aaniish waa-zhi-maadziying. Wii iw miksek maadziwin wii-nwebshing, zhaabwiing miinwaa damnang. Wii-kweshkamang maadziwin iw mashkoziiwin wii-kendaman aakode'ewin. Wii-mkaman biinjiying mashkoziiwin iw kweshkaman e-znagkin maadziwining miinwaa mashkoziiwin wii-aawiyin e-aawiyin. Naakwiiyin owi giin e-debwetaman miinwaa owi e-gwekseng gda-oodenaasing, doodem miinwaa giin. Zhitoon gwek zhichigewinan miinwaa ayaan gwek gaa-zhichigewinan. Nkweshdoon gda-zegziwinan wii-bgidnidziyin wii-maadziyin gda-maadziwin. Gwekwaadziwin. Gwekwaadziwin zhinoomaagen iw endgwen iw gaagaagiishii maage iw Saabe. Wiinwaa neniizh nsastaanaa wenesh wiinwaa ezhi-maaseyaad wiinwaa da-maadziwining. Saabe ayaa giinwi, wiin owa aawing giinwi miinwaa gaawiin bebkaanzid wii-aawsiying. E-debwe'aadzid bemaadzid kidwag wii-maased shpigaabwid dibishkoo Gchi-Saabe. Dibishkoo Gchi-Saabe, gaagaagiishii daapnaan wiin e-aawid miinwaa kendaan aaniish waa-zhi-aabjikaazad da-miigwewin. Wiin gaawiin ndawaabndaziin mashkoziiwin, gizhiibzing maage gnaajwin iw bebkaanzijig. Wiin aabjikaazan owi wiin gaa-miingaazad wii-zhaabwiid miinwaa wii aabjitaad. Wii-maaseyin nikeyaa maadziwining iw gchi-nendmowin aawang wii-kendaman gwekwaadziwin. Gwekwaadziyin giin. Na gase ndawaabndaman miinwaa daapnaman e-aawiyin. Daapnan miinwaa aabjikaazan miigwewinan giin gaa-miinigoyin. Gego ndawaabndangen wii-giibaazmidziyin maage bebkaanzijig. Nbwaakaawin. Iw amik zhinoomaagen nbwaakaawin zaam wiin aabjikaazan wiin geget miigwewin wiin wii-zhaabwiid. Iw amik gego aanstoon wiin e-yaamgak aki wii-nishing nikeyaa miinwaa zhitood nikeyaa wii-nishing da-doodem. Wii-naagdawendang kendaaswin aawan wii-kendaman nbwaakaawin. Aabjikaazan gda-miigwewinan weweni. Miinwaa maadzin gda-maadziwin nikeyaa ne'en. Nisadawaamdaman giin bebkaankin miinwaa ne'en bebkaanzijig nikeyaa miinwaa mnaadendiwin nikeyaa. Ni-aabjitaan ginawaamdaman maadziwin akina ataayin giin. Bizindan wii-nisastaman miinwaa noondaman wewene. Mnaadendiwin giin minik waa-zhichigeyin miinwaa giwek akina giin ataayin. Bagidnidzan wii-kendaman miinwaa maadzin giin gda-nibwaakaawin. Debwewin. Debwewin zhinoomaagen iw mshiike, iw wiin gii-yaa apii maadkamigak aki miinwaa midoonan kinoomaagewinan maadziwin bokanaang. Mshiike maadzi maadziwin nengaaj miinwaa gowaamjiged nikeyaa zaam wiin nisastaan epiitendaagwak neniizh paayaang miinwaa dagoshning. Debwewin aawan kenjigaadeg akina ninda. Tooyin bagosendamowin miinwaa debwetaadwin gda-kinoomaagewining. Zhinoomaagen manaajiwin miinwaa gowendamowin akina ekiding miinwaa ezhichigeyin. Nisastan giin eyaayin maadziwining miinwaa toon nisastawin nikeyaa giin ezhi-maseyin. Debwetaadzan miinwaa akina gegoo. Mnaadendamowin. Mnaadendamowin zhinoomaagen iw shkodeng bizhiki. Shkodeng bizhiki miigwen akina e-aawid wii-mazing bemaadzid nikeyaa. Gaawiin zaam wiin nooj piitendaagzisii, dash zaam wiin manaajtoon emiikseg miinwaa emesnamowaad bemaadzijig. Wii-manaajtooyin akina maadkamigak aawan eyaamin mnaadendamowin. Maadzin manaajiwin nikeyin akinoomaagewinan miinwaa giin ezhichigeyin nikeyaa akina gegoo. Gaawiin baapningen miinwaa giiwekwendan emiikseg akina maadziimgak. Zhowen miinwaa miigwen owe giin gaawiin menezii. Zhow bebkaanzijig owe nikeyaa giin waa-doodaagoyin. Gaawiin wiisgikaawidzan maage bebkaanzijig. Zaagidwin. Migizi owe zhinoomaagen zaagidwin zaam wiin daan mashkoziiwin wii-midwood akina akinoomaagewinan. Migizi daan shkitmaagoziwin wii-biziked chi-shpiming miinwaa besha Gzhemnidoo. Miinwaa ge go daan waamjigewin wii-waamdang akina nikeyaa eyaad gchi-waasa. Migizi dakinoomaagewinan iw zaagidwin daa-mkigaade iw naagdawendang akina akinoomaagewinan. Dash wi go migizi miigwaans ezhi-kenjgaazad menji-nishing manaajiwin miinwaa gichitwaa miigwewin. Wii-kenjigaadeg zaagidwin aawan wii-kendaman bekaadziwin. Waamdan giin biinji aawan wii-zhinoomaageyin akina akinoomaagewinan. Maanda kendamowin zaagidwin miinwaa zaagidziyin geget aawan. Dash giin ga-bekaadiz giin emiikseg maadziwin, akina gegoo miinwaa ge go iw Gzhemnidoo.